Mane kra dätere ye ño ye niere, nitre rabadre ja kite bätä arato. Nune kra dätere, nune kise gude de pe nune mrigi biti nune ki mike nune dätere. Nune dätere, kasu nune se ruäre, nune sribi tä nune manu, nune se nune dätere. Tä nuäi krati, krati. Ne abko tä biare 30, biare. 30 dólar. 30 nete biare nune. Afuera mun nä Afuera mun nä ya tä, ete tä 45. Ne kia gene. Nere ne brä tä komo 25 mi gata ko ederne, ki abrai brai ni tä. Kia kia tä 3 dólar ye. Ai, ai, 3 dólar nete. I toron yebätä bende tä ko edre arato. Marbo ye bende tä 4 dólar, kia ne tä 4, ne tä biare, nete tä bien ne, akwa ne oni gi warawana ne man precio. Nete kotore teri bori tä brai. Di, ajá. Abko nitre toye mane bini ge ko ge bätä ne tena. Ñan se tam. Ya te otro mi warawan ya ye precio mada ye. Ne ti nä jüke sübrüte. Ti nä jüke sübrüte, ti nä rürübäine. Mana hota kati, hango bare ane. Chui käi nise dora. Ñan nor 3. Bäri biti. Hango bare bäri ye mana hota. Kadri kadri ti daba bien mana hota. Kolor kadri kadri ne ti nä ye den. Mun tä kika sribere, mun tä ja ketare gwaire nete. Ajá, nun tä grupo, tä mismo grupo, tä biare 25 grupo, tä biare, tibe sribire nete, kwa ñakare tibe, brai nu tibe. Nete ti tä presidenta ji dokwä. Nete, komo, ma presidenta. Ti tä presidenta. Ti kä Tilda. Ti tä presidenta monsotre tikwe ji dokwäre nete. Ti nä kika ne jüke, ti nä kra dätere. Ti tä kika den, biti ti nä jüke, kolor ke tin tä denkä, ti nä denkä. Ne ya ti nä jükan ja kräke. Ye kore. Mun nä drumane ni, nete ya ni jökrä yera. Nete ti näma rürübäine Panamá sete, Atlapa. Atlapa ti näma rürübäine, ti näma sete rürübäine. Ingra bara arato Panamá. Mä nie sö krati yete, o mä nie ño? Ti nie sö krati. Ti nie sö krati. Ti nie bämä krati, ti nie bämä krobu. Ti nie rürübäine. Ye jändrän kädekata ño mun nä ye jüke ete, kika mike tuäre tuäre ye. Ne kika sübrü. Sübrü artoine dene. Ne sübrü ne. Ne urono ne. Ne kasi ne. Ne kuro ne. Ne juba ne. Juba ne abko nikwe dobro den. Abko nike drüne, ne kore ne. Ne kuro ne. Ne ara kädekani chuire abko ne. Käre kädekata chuire brä ño ñan gare tie. Ngäbere brä gare tie. Ne ti tä jüke ne. Ne ñan ti tä jükan ja kräke, ne ñan chui. Chui man wada pide sete abko ti tä jüke ne, brä puro kika ngäbere ti tä denkä. Ne ti näma rürübäine Panamá agole sete ai. Ne mi amiga 300, 400 dólar jabätä. Ti kite nguana, ti näma kra rürübäine, ti ne mi amiga 2000, 1000, 1200, 1300. Ti kite nguana grupotre kräke ne. Grupotre tä biare tibe meritre tä nere ne tä sete kusinande se. Se be ti tä se dise. Akwa komo kukwe nakaninkä bren kädrieta yebätä. Ti ñan rürübäine. Ye teni kinu ne ka tia tia mene me rürübäine. Ayere chui sete Panamá ya ma batia. Necesitaba chácara na kohon. Ti tä bren ni gare ti ne ma ye. Ti tä ja kuidaire ti ne mae. Yebätä ti ñan näma sete rürübäine koite. Biare koro pede mete edebe ti koro beti yebätä tiba. Ti ñan näma. Amne rabadre kukwe juen monsotre bati bati meri ye rabadre ja kite jändrän nebätä arato. Monsotre bati bati tä ja kite bätä. Tä dätere. Tä dätere amne ti nä jüke ben. Ngäbäkre tikwe ben ti nä jüke. Ngäbäkre cinco, seis tä tikwe ye ben ti nä kra ne dätere. Ya tä. Nigan no tie kon ruäre ne, ruäre a ngwan tä un tie ruäre. Adelia Smith, pues, una artesana también que practica mucho lo que es la construcción y confección de la chácara tradicional en nuestra comarca Ngäbe Buglé. Bueno, aquí observamos el kra con la señora Tilda de Ábrego también, que nos explicó un poco sobre el kiga. Pues para que ya sepan, ellos están ubicados, los artesanos están ubicados aquí en corregimiento de Buri, distrito de Jirondai, esto queda en la comarca Ngäbe Buglé, la región de Kribo. Chao, cuídense.